Èni dvjvm vjv́nglv́m Gvray dvbù shv̀ngmòng kà nø Luka 1 tut 39 ciq kèní 56 ciq vdùng taq kèní íe. Wemèpvng nìlàí Mari bóng nø Yuda rvgaq shìgùng móng tiq mvrìng svng cv̀ncv̀n dìá mì. Zakaria chø̀m svng ang gùngá mì nø Elizabet svng pàmvrà a lò nø dvhø̄mshìe. Mari pàmvrà wà kà svng Elizabetí tá bǿà tv̀ng ang gúng taq cv̀mré gø chúngshì lú ngì nø Elizabet gø shànshér Pvlacèí dv̀nzø̀ng taq sórí shaqmeí shø̀n we nø, svmarérìí dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ìgv̀n èlu nòe. Nà gúng taq vl we cv̀mrécèí gø ìshøt ìgv̀n lu nòe. Ngà Kàngpè angmè ngà yv́ng svng tùngdì høq nø kadø í nø yadø nàpǿng vtna ma. Kù nà pàmvrà èwà kà ngàí tá ngò tv̀ng ngà gúng taq vl we cv̀mré nø dvbù nøt í chúngshì lú ngì. Kàngpèí ang svng shø̀n daqà kàrì shvngbe nø vhø̄m longe wa nø kv́m we svmaré yàmeí mv̀ng ìshøt ìgv̀n lú nòe wae. Wekvt Mari nø yadø wae. Ngà dùngnøtní Vkàngpè svng shvrè ngòe. Ngà pvlacè gø ngà chv́ng kàngpè Gvray taq dvbunge. Kadø íe wani màpǿng we ang vshuqmè svng angí yv́ng ètv̀mv̄m bǿngà. Èyv̀ngnøng akvt kèní kukaq mvrøl nø mvrøl vrv̀m ngà svng ìshøt ìgv̀n lú nè èvl lónge. Kadø íe wani nònggùn jùrpè angí nø ngà dvpvt ring we bv̀nlì èwv́ng ang bǿngà. Ang bø̀ng gø shànshére. Ang svng vpǿ svrè svngrì kaq nø mvrøl lvrøl angí dvsházàòe. Ang wur nònggùn kv́ng we bv̀nlì angí wà bǿà. Svringshìrì svng nø angí dvkv̀ngà bǿà. Dugv̀mzø̀rì svng nø upkv́ng rúngtv̀ng kèní dvjáàò nø cipshìrì svng mv́ng angí shvrè ngòe. Svríshìrì svng nø gv̀m we v́mpà dvkàò nø mvgv̀mrì svng nø angí vhúng shvlò bǿà. Nøngmaq vkup vkv̀ng maq svng dv́nà yv̀ng dø tiqdvchá angí nø ang vshuq Israel svng dvbv̀ng daqà. Abraham nvng dvciqrì svng dvciq lvpat ang dvsházā nøt dvtvna daqà wae. Mari nø Elizabet nvng vshø̀m shvlá dv́ngte vl dá ngí ang chø̀m svng lòá mì. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl long laq tuq daq.